El famène, la famine. C'èst l' famène dins tout l' payis. C'est famine dans tout le pays. El bèrdouye, la boue. In pachî rimpli d' bèrdouye. Une prairie remplie de boue. Ène quétorviêre, une mauvaise farce. I n' djoûwe qui dès quétorviêres. Il ne joue que des mauvaises farces. El farène, la farine. Dèl farène pou fé in pwin. De la farine pour faire un pain. In fade, un feignant. Ès-n-ome-là èst fade. Cet homme-là est feignant. Ène coumére, une femme. El coumére boute lauvau, la femme travaille là-bas. Ène fènièsse, une fenêtre. El fènièsse èst drouvûwe, la fenêtre est ouverte. Ène craye, une fente. Ène grande craye dins l' mur, une grande fente dans le mur. In fiêr, un fer. In fiêr à poli, un fer à repasser. Ène cinse, une ferme. Ène cinse avou dès bièsses, une ferme avec des animaux.